Kebilai panes ne ya. Coa pupung alau di lelau, nah dapet. Uleak, amai. Aja ade uleak uku, weh. Dapet pada ne. Ya, ini apa pupung? Woi, woi, namen ko Eka? Eka titik o. Hoi, bi mok kulkas da. Bi mok kulkas. Kecek ne ngen do'o, bayar kontan. Nano uku alau magea masker. Adik kan nu, kredit 7 bulan. Coa bayar, uku namen ko plek Eka o, ya. Eka pun si mampu, seakan-akan si orang tu lah, seakan-akan dia berdiri. Oh, boro-boro si mampu, coa si mampu. Pinggan bige ba kredit ngen tun, rayuan tau. Ati si bayar ne. Wah, uku namen orang Eka. Ko gi rajo gosip, cerdik. Maro ke sebeleak lawen gosip o, ku madeak uyo, ku madeak o. Cuma orang gosip, orang tua. Percuma. Ku keleak ku si lalau kemana, kan? Si lalau dio ya ba da. Yo ba mamis, bekilau. Eka bogo ade gi mok arak kulkas. Cigei guno ne. Hah? Coa gi guno ne da. Ade isai ne buak dulu ni. Ade lajo. Ai, coa si masuk gatu kan buak-buak, buak apel, buak jeruk. Oh, nah. Udah lagi mau yo madeak. Cuma orang bunguan. Do'o ba, mbi informasi moi ko ba. Si lalau cuti kabeh ngen do'o ngen ini ba, mbi. Coa bayar. Pogo lalau memok bae, ngadu ne coa bayar da. Lo memok ne nano da. Ha? Ade ne tiko ne da si lalau mai ulak ba, mbi. Ukut maru anok pun jen. Oh, uku sesabar. Si nano ne ba coa si madeak ngen uku, lalau tu maru anok ne ngen uku ba, mbi. Coa nyukut mimok ade kau. Coa tau diri. Oh, tai ni Eka. Weh, juga kau. Semua mau kau. Uku garang itu ba. Bagus. Eka besar. Iya, da. Uku garang itu. Coa ba namen da. Aman. Nada, aman ba. Lalau mai dia tujuh. Uku lalau mai ngalei. Lalau ba. Ko lalau mai ngalei? Betul, betul sambil Mono. Lah, si tu caci. Dia mana ade? Coa bayar ikan ne, Mono lalau mai ngalei. Lah, weh, amu. Itu jangan sok, au ku ba moi tu, uku da itu, uku. Ni uku beko, ni uku lajo asap ni. Pasuak uku. Uku bayar amplop sekadar ne. Ha, amen ni uku temulung Eka o, Eka ba nunggu ne butang, da butang semua kamu. Kalau Mono, Mono dua lah da. Coa lok, ai, ya. Ya, anok da si coa minoi, indo kumli Mono ngalei da. Oh, ko min Mono adikku, belek bae ko min dua liku. Coa uku garang belek, ya. Ini adikku. Oh, jibeak, weh, ubo, ko tak lah, uku. Alah, malik coa minyem, maka ya be buku, kuas panok da. Ade ke kia, sisa ke kia, cakan solok, minyem ne ma ya. Ya, pek nak kulo. Ai, ba ni si madeak ngen ko, dikit mati. Beli bago da. Bocor. Woi, woi. Ai, ba kumu. Apa ale? Obat kok baik, ah? Bukan benu. Lah, saja ni. Ya, nah. Uku min Mono? Caci, lok min Mono. Karno itu min Mono. Si karo de nyen, anu dio tu, ku pat temau Tayu nano ba, nadeak ko ba min Mono. Tayu ipe? Tayu nano, wah, cukup. Api gen? Buat na, weh. Api gen? Pakai Nani ujung ne ba? Oni. Asal ku ya ba gen ne. Mesti pun ade ni uku mu. Weh, sam si madeak ko tu, uku kan lalau mai alek butang Mono. Oh, sudah, Jai. Ku butang aran. Weh, cukup namen ade ni. Weh, biar daun ade ne. La ilaha illallah. Tiga kuti, oh, igai. Padeak. Iyo, nadeak ne uku. Au, bukan. Ndak uku pakai butang. Butang arak kuluk kau, asak nama dak isai dak asu. Iyo, barak kuluk kau, asak arak kalung. Uku madeak ngen si bae, ade urusan ku butang, ade si masen coa, aduk ku. Kecuali ku menyo si masen. Tun macam sekarang bunguan. Ai, pada ne kepo, mau utai mau Tayu o bae ku. Wah, harus semua selido, itu lalau mai alek. Au, duk madeak. Yo ko coa min Mono, dio nadeak ne ba ko be da. Lah, coa ta namen Mono caci tu coa bae, si madeak tengah butang be da. Uku coa tak pasal si ko min Mono. Pada si madeak kumu, kumu madeak uku. Coa si namen hubungan te tu. Coa. Ubo nyen Tayu ya. Uku namen madeak ron. Bisa Tayu o bae, bodong nyen Tayu. Buat namen, banyak ku namen. Gen dio cukup namen madeak, gen Tayu ya. Kan bibi ngen kumu. Au. Apa tu tak sembarangan madeak tun ba. Coa namen madeak ngen pasuak ne dewek. Uku bo Tayu o. Lah, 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 percuma bae si Tayu. Si madeak uku ba tun macam sekarang gungu. Gawe si pada ne da. Coa si namen uku, kumu pasuak. Coa si namen gede. Uku madeak uku ngen kumu. Ha, ya dok, kilo ana. Balik tu kuku ni saya datu. Mau kita mau si. Butang, butang. Lah, kena ada butang, dah ko siang butang. Ku si pukul pe. Coa butang ba kendek. Siang uku butang pulai ica-ica ne coa butang. Pertamo iko ba coa tu bayar si Mario asea nutang tu kulo. Kene bae, ade ubi ade talas, ade budi ade balas. Si bertai udi duai ngen Tayuk, asai ku udi de kuat. Tayuk no ko gemunguak, Tayuk nguku. Tayuk gemunguak ko. Keme ya. Padeak tego si gemunguak uku ngen kumu gi. Bako gemunguak si nguku. Baru ku temau Tayuk ope gi. Mok ku temau si de. Mok ku magalek de temau ku si da. Si Mario asli bedea. Asai si kagen na bedea ni sa kua. Kaya nak tia. Cigai ba ku namen, yang penting uku bi madeak ro ne, kawik o nano ku madeak ro ne, lagi ku madeak ro. Lok si belago, duai si lakoan, selamat tinggal di. Hobi kenyuai uku diadu domba tun. Wih, sangat tau ku mengadu domba kan tun, kan? Si duai kan pao dah. Ulen si duai lagi masih ade hubungan, weh. Entah si bepasua atau ku namen pede didik, pede tu, pede detuk, ne duai nano. Yang penting ku bi madeak, ku bi berkoar. Sehingga ne uku yo terpuaskan, ya kan? Dan si merasakan tertusuk-tusuk dengan gosip itu. Kira itu yang di punya alek, gitu, orang ngising, nggak mono, lagi uku jadang no. Woi, bodoh itu, baru mau. Kalau ngising, Mbak, kalau. Dah pecah, di punya tias lu. Aye, Tayuk, ye, Kak? Madeak uku butang. Au. Madeak uku, au. Ape nano kian, au? Koni. Aye, ba, kali aku. Ukur kali ano. Asai ne anha. Si jano ke maksud, jano ke maksud, nah. Si bang, muat ko ya. Ko, ayo. Coa. Ko goa madeak uku. Coa ko namen yo baik no ku. Maso ko madeak uku ngen si. Cari cema madeak uku no ko rijek kulkas ya. Ko coa uku, aduk ku, misai di punya ko, misai. Ko coa madeak ba. Gaul. Indok ku ye. Maso indok ku lagi keu ku? Coa madeak ina ni murah. Oh, mama, iya, madeak uku nane ba. Alami alek, cami nono, pacar batuan na. Oh, madeak uku nane ba. Au. Iya, ku kaki, dah kenyang ba di kayu. Oh, mako masai. Asai pa. Abang ulah dia bilai, abang ulah dia. Pura-pura coa de madeak tun, padahal tengah ne madeak tun, goa. Ulah sangit, kami ni ne coa de madeak tun. Ya, ayan, coa madeak tun. Padahal bogoa madeak tun. Ba ulas, bae ba ulas, amatui, ba ulas. Kalian mami jilbab lado, ko percuma, beda. Bogoa madeak uku. Si nano uku mak ko? Hah? Uku cari ke mak ko, uku. Oh, soal uku coa ba madeak ko. Madeak ko coa, aga mak ko coa, butang mak ko coa. Letak ko ya, uku butang. Lo uku butang mami, lah aku. Coa madeak. Buat nu. Si wa si nyen nyen nyen, ko yang ku pun, tapi ko ce si nyen. Oh, so. Si kupu ya, lek. Kentop, nah. Tarik ko, camisai, au. Uku butang, dah tu, beli butang. Uyo kan zaman butang, coa butang ba kendek. Au, emang nak ko coa coba butang? Coa. Hah? Wajib lo kena amun, umpeng, nak ridi, ya, bisa pakai mik, nah. Kalau dia tak nutang, tak namen. Coba, coba madeak, madeak tun tu, coba madeak tun tu, sudah tahu apa lama ini. Ai, masa dia cakap. Ko madeak tun. Au dia baik noku. Emang ko. Si ko nyoan. Ko tak kenal hubungan ma yo. Ko biasa pacok ni. Keke anak tidak. Ya, ilai abang ulah. Au, saya pacok ni. Wow. Lo hidup tidak sampai panik, kamu ya ko. Laju cia dah, laju, laju. Lo. Laju, laju. Lo. Ba ko madeak tun, laju pada nyonya. Oh, mako no. Kuat iku. Onyen ngen ko bi panik udah. Di orang belum bisa ko. Silakan, ko kan. Nyan nyan lo lo ye. Si ko tai. Tuhan, keadilan Tuhan. Tuhan, mohon keadilan Tuhan, mohon. Cok, cok, cok. Hah? Cok, cok, cok. Hah? Kalau lagu dia bagaimana? Si ko tai ko sai. Si panik ka. Cukup ada kok. Cukup ada. Mana aku ya? Bang, mana aku ja? Aduh, ini mana aku ja? Baik ke? Baik ke? Kalau tak bito, bu ya. Ubo ko. Sejak bito, dia tak anakku. Ya, baik noku. Ko ba mau tu namen hubungan, nah. Tan ma tu kita waktu ko besi hubungan ni. Hei, anakku tu pada. Buang air ni. Cepat. Sudah, langkah. Punya si Bik, mau si matui dio. Mau si madau itu, be. Mau si madau itu. Alhamdulillah si cicak aku kalpai, si lasai. Lo nak ada kesempatan. Tuhan, mohon keadilan, Tuhan. Keadilan. Hah? Itu aku, be. Siapa menang tajuk? Keadilan, keadilan? Emang nak ko? Keadilan jadok ko, no. Cigai, woi. Cigai uku gina gemak tun, woi. Woi. Toko, toko. Cigai hormat uku, kan.